Aergar garkawv tiqkawv aernaeq ma. Garkawv heu nar-aq, aqyawfnyaf yawkaq sheuqdanq dzaq-eu garkawv nga de. Arkhof dzaw nyir nyir ghae ngae nae nga. Aqyawf aqbur ghaq khawf tserkof khof, aqli ghaq khawf tserkof khof. Khoermirnae aqyawf-anr noeq-eu ghaq nar-aq, aqyawf-euq khaqdzerzaq nar-aq, arkhof yawnyir nyir ghae gar zaler dzaeq nga jir arlawr. Miqdav aqmui arkhof yawnyir nyir ghae gar zaler-eu mirnae, dzaw tirtir ghae ngae nae sheuq nga laer aer nga arlawr de. Aqyawf-euq khaqdzerzaq aqyawf-anr aqyawf noeq-eu ghaq laer aer nga, aqbur heughaq arlawr. Aqlmr maqlof noeqdanr maqdoe-aer, dzaqzo aqli tsaevlaeq kamir dawqmar ghoe-awr nae-euq, yanrsaq irshaq-eu nya laer aermawf-eu jeq nga arlawr. Ghoftsov navnav tsaevmaqza le nav-eu maqngeur-a dzer. Yanrsaq navdaq maqghaq dzaq nav-eu maqngeur-a dzer. Ghoftsov navnav ghofdov dov pyur myaq nga dzer. Yanrsaq navnav daq maqsar zanq myaq nga dzer. Aqyawfnyaf-euq garkawv yawnyir nyir-aer ngae nae yanrsar naf-euq baqdanae arlawr. Aqyawfnyaf yawkaq khawf sanqghanq naf-eu taf, zawqbawq darmaf khawf sanqghanq naf mae arlawr de. Soer nawr-awq, tserkof khof taef laer aer nar-aq, smq bof dzaw yaq-anr tsaq-awr nae, aqyawf ha-euq arnavkawr aqjox-aer bipyeuf ler paq nga laer bawqtov tov-awr laedzae-eu aryaq-anr tsaq-eu beu. Aerkhawf ni haeq zaqmiqzaq sheuqshawr nar-aq, yaq dzawrle-awr nae, yawqha nymrshawr jir yawqha gharduq, yawqhar yawqha bawqtov maqtov pir nya arlawr. Yawqbawq darmaf khoermir saqyanq naf-eu mae haeq. Yawnyaf-eu gharduq nae khawf ni de aer ma. Hawr nae aqyawfnyaf yawkaq khawf soer nawr haeq, zaqguq aryamq-anr bae nae yanrsar ir-awr nae-euq, gaq mir-a, mawf mir-a, zaler mir-a laer yanrsar ir-awr, arkhof tuir huiq huiq taef-aer ghae nae-euq, aqlmq maqlof noeqdanr maqdoe-aer, ghor law cof-awr nae-euq hawsher. Nar teumirnae haeq iqnan noeqpov lar ngae-aq, arlawr laer-euq yanr-anr jeq sar naf dzeur-eu jeq nya heubeu laer, heulof-aer noeqnoeq-aer aqshaq-eu nga arlawr de. Nar teumirnae-euq hawsher nawmaf, tserkof khof taef-anr mae arlawr, tserkof khof taef-anr nae. Aernar teumirnae-euq noeqdanr maqdoe ni-euq yanrsar mr-awr yanr law cof-awr, gaq mir-a, mawf mir-a, zaler mir-a laer taef-aer noeq-awr nae yur-euq baqdanae arlawr. Ghawqmya jeq saqlar nga lar-eu maeqhu paw nar de, ler-eu maeqhu paw nar de. Nar teumirnae aqdui ha yanrsar naf nar-aq, saqyanq myaq-eu yasiq nya nga arlawr. Hawr nae yanrsar naf-eu laer aer-eu tiqjeq-aq, aqdui ha yanrsar-eu heu, yanrsar tsaq-eu aryamq laer jav nmr arlawr de. Heu ngae, sar tsaq-eu law nar khawf, yawqjir garkawv heu-aq maqsaq-eu laer khawf maqjav ya. Aerkhawf ni, yanrsar naf-eu deuq myav maqtser-aq, yanrsar tsaq-awr nae ir-euq deuq-aq maqsaq-a arlawr. Teu navnav-a aernar teumirnae, aqyawf-anr khawf ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr de. Noeqdanr maqdoe-aer ir-eu ghaq, yawqha-euq yawshawr jir bawlar-euq baqdanae aqjox khawf or teu-awr yadaef dav-awr yadzawr nga lawr de.